Non, mais Karine, je te le demande comme un service. T'in as pour 10 minutes. Non, Édouard, mais te l' sais qu'on a un muché d'ouvrage. 10 minutes, Karine, ch'est pas grand-cose, je ne sais plus quoi leur dire. Ah, bon, ben, je viens, Édouard, je viens, mais 10 minutes, pas de plus, hein. Et Karine, alle a v'nu. Attention, Karine, ch'est pas l' dernière tartine d'un pain d' 6 lives, hein. Ah non. Épidémiologiste, infectioloque. Mais je me suis dit, ch'est du lourd. Ah ben oui. Je me suis dit, enfin, la conférence du Premier ministre, ça va ressonner à quéque cose. Oui, parce que jusqu'alors, ch'étot saoulant, hein. Mais je me suis dit, quelqu'un qui arrive à faire 384 points au Scrabble, rien qu'en mettant le nom de sin métier, ça ne peut être qu'intéressant. Oui, demandez à une petite fille ch' qu'elle veut faire quand elle va être grande. Elle va vous dire infirmière, vétérinaire pour des tiens, mais pas épidémiologiste, infectioloque. Ch'est rare. Donc on l'a acoutée. Et Karine, alle a comminché à parler. Derrière elle, i avot un grand écran dù que ch'étot marqué le Covid-19 en 4 points. Premier point qu'elle a dit, Karine, le Covid-19 est une maladie à virus. Là, j'ai entendu comme un murmure dans l'assistance. Deuxième point, il est fortement contagieux. Troisième point, certaines formes de la maladie connaissent des complications sérieuses. Quatrième point, il y a énormément de choses que nous ne connaissons pas sur la maladie. Bon. Puis après, Édouard, i a remercié Karine. Et Karine, alle a reparti à ses éprouvettes. Mais je trouve que ch'étot pas la peine de déranger Karine pour cha. Enfin, mi, j' sus pas Premier ministre, hein. Épidémiologiste, infectioloque. Oh là là. Faut avoir une sacrée carte de visite pour marquer cha. Marchande de pichons, ch'est bien aussi. Mi, m' fille a voulu ête bergère quand alle étot petite. D'un aute côté, porte-parole pour le gouvernement de Monsieur Macron, i a pas grammint d' petites filles qu'ont dû répondre cha non plus. Cha dot ête l'hasard qui crée la fonction. Allez, mes gins, restez à vos baraques, surtout.